Da·o anga molmoleska tokbirimni ong·imna na·simang Bangladeshna sokbagipako. Ia Bangladeshna sokbai na·simang badike nikaha aro batchi batchi re·imna mai maiko ha·ina man·aha. Iko na·simangchi ha·ina am·enga. Pringnam, A·chik manderang Bangladesh-o donggiparang na·simang sakanti baksa ong·taina man·enganina kusi ong·bea. Da·alo chinga Turaona re·angpil·engaha. Da·o Dhakaoni chinga Mymensingh ia Bishop's House mo. Unona chinga sokbaenba chingni pringni cha·aniko cha·emingna da·o dikdiksa neng·takmitingo na·simang baksa aganrikna man·enganina mitela. Chinga ianona re·bae re·bachengaoni 1 tarikoni da·al 8 tarik ong·jok. Ianona kingking chinga namen dongjok. Iano Bangladesh-o Askipara, Rangrapara, ko chinga gisik ra·a, Mymensingh, unikode A·bima, A·bimani ja·mano Dhakachiba chinga re·anga. Dingtang dingtang Bangladesh-ni bakrangko chinga nikena ia unmaniming kusi ong·a. A·chik manderangko nikemingna dakpile kusi ong·jok. Da·ode ka·pakenga chingade, na·simang sakantinan watangna ka·pakenga chinga salchet dongahani gimin. Namen ka·pakenga, indiba grongtaina man·gen ine ka·donga. Aro ianona re·bae chinga bang·en skia man·aha. Na·simangni janggi tangani bewal, na·simangni songsaro janggi tanganiko, mandeskana ka·saaniko, mandeskana, mandeskako maikai na·simang mande ra·achim, dal·batgipako maikai mande ra·achim, uarang gimikkon chinga ianona re·bae learn ka·aha. Aroba Dhaka-o mongsongbate chinga dal·dalgipa civil service-o donggipa official-rangkoba chinga uamang baksaba bakrimna man·ahanina bang·en kusi ong·a. Uamang baksa bakrimnade chingade an·tangtangko krae nikja. Dimangba chingade krapaja. Dimangba uamang chingko inditan mande ra·bee chingko rimchaksoaha. Dingtang mancha chingni Sir Sanjeev, unikode Hemonta, Sir Hemonta, unikode Sir Sebastian, aro Sir Brenjon, Sir Grener uamangko chinga gualna man·ja. Uamangnaba chinga ka·paka. Indiomangba dingtang mancha ia biapo chinga skang dongengahan dongchengani gimin inon inan chingade ka·pakbatenga aro A·bimanaba ka·pakbata. A·bimaran dakpile nitoa. Samtangtangchi tangseke mi ge·arangko nika, biterangko nika, cha·anirangba dingtang mancha A·bimani wak kariko cha·en chingari kusi ong·jok. Jemide changantin bidikon cha·taitaia, cha·taitaia. Aro chingna aganata ia A·bimani wak karide dingtang song·ana, dingtanggipa, gipinrangode nike song·na changjana. Oe. Oe. Uan dakpile toa, chingade iko cha·emina kusi ong·jok. Nokchi re·angeba chinga manderangna agangen, chingni nokni manderangnaba. Da·ode chinga ia biaponi watangna skang na·simang sakantinan salam. Isol patichina, aro chinga man·ode na·simangko grongna re·bapilgen. Chingade re·bapilnade kusi ong·enga, aro na·simangko grongnaba siktaigen, mitela. Mitela. Basku re·anggen na·song da·o? Da·o chinga Baromariona re·anggen. Chingna uchi Baromarima? Oe, Baromari. Oe. Nakugao. Oe, Nakugaona re·anggen dibuna skang chinga Baromario chingna dingtang mancha Father lunchko tarisoenga, misalko tarisoenga, unoba chingade suk ong·e ia A·chik bijakko cha·angtaigeno. Mijalba chinga an·sengjok, mijoba Jaba Restaurant-o chinga A·chik bijak na·kam bijakrangko cha·emina dongen su·ong·jok. Chingade inoina i·baide chingade noko donga dakemingna feel ka·ea. Dingtangani dongja. Uni gimin sakantikon mitela. Chingade na·simona ka·saa, na·simona ka·pakenga. Bye bye. Amde na·simangko mitela. Nami nami re·anggen.